Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Elias Ebun Channel. Kali ini Elias Ebun Channel akan menyajikan sebuah lip sync ceramah berbahasa Madura dari cewek-cewek cantik. Oke, lanjut ke urutan pertama. Ciu! Mon ghi' dha'-adha'eng mantan anyar, ngghi? Napa sè enten, ca'na orèng Pamekasan, makè la kento' ngabu nangka. Èngghi. Panggilna bèda. Sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me love-lovean." Nyambit sè binè', "Iya Kanda, demi cintaku padamu, aku rela menyeberangi lautan api." Lautan api dâ' emma' jhâ' rèng nèddhâ' ceng-buceng alenteng sokona jiyâ. Mè' cè' ngorbes saghâllu. Mantan anyar, mantan anyar. Sè lakè' manggil ka sè binè', "Mami." "Iya Papi." "Mami, Mami, biar tidak ketahuan tetangga, Mami saya panggil Mima ya." "Iya Papi, Papi saya panggil Pipa." Ta' la olok pralon ra apa sakalè. Orèng lè' mon mèskèn lè' ma' dhâddhi la-bhâlâ sè ngakowa. Jhâ' sètan ta' patè nyapa, èko. Mara raka jhâ' ra-sara, mara. Coba rèng sukses, makè pa' popo ngako. Rèng Madhurâ nè bâlâmbâ ama-nyamaè ghu bâdâ sè ghântheng atè. Bulân Dzulqa'dah bulân takèpè'. Nemmo dimma takèpè', Jibi'? Arapa mè' ta' nyamaè bulân takaè' sakalè? Polana nyamana bulân takèpè', ella orèng abângon roma burung, arapa, tako' takèpè'. Ongghâ'â ka Jhâbâ, èpanyorot, arapa, tako' takèpè'. Sampè' sè abiniyâ burung, tè. Tako' takèpè'. Cangkula ta' lakar nyarè sè takèpè', jiyâ mè, Pak. Ghulâ enga' ka pidatona Kè Malik Sanusi, Bondowoso. Bânnè ta' ollè ngolok papi mami, kèng kodhu sesuai. Keluar dâri Pajero, Fortuner, pakè ettas, ejas, dasi. "Kemana, Pap?" "Papi meeting, Mam." Toronan, "Papi, dâ' emma, Pi?" Arèya mar ngaor calathong è sabâ. Bâdâ Papi ngaor calathong nemmo dimma, tè? "Mami, Mami ngarè'a ghâllu, Pi." Rèken Mami nyarè pakanna sapè. Bukan nggak boleh. Boleh. Tapi harus sesuai. Pala papi mami jhâ' obâ. Èkabin lè sabulân dubulân papi mami, ollè lèma bulân ngallè, kaka' alè'. Bâdâ sè nyambhât, "Mas, Abang," jual pentol. La papi mami jhâ' ghi' bâ-obâ. Andi' ana' èttung, aobâ polè, "Mang Kacong." Andi' ana' lèma' atokar, èlang "Mang" karè "Kacong." Kaghir ana' ngibâ pèllèr atto', Cong, lambâ'. Orèng binè' lambâ' kan mon ècongngo' kan nyongngo' foto ghi, Pak? Ghi. Kemma fotona èko. Mon orèng abâ' kan la kemma foto. Mon mangkèn jhâ' congngo' fotona, palsu kabbhi ro la. Bâdâ kamera 360, Pak. Makè la celleng konèng, Pak. Orèng terro ngennèng arèsan. Dolo abis-cabis dâpa' mandhâman ta' lem ngennèng. Soro akalabbi biru la marè. Soro toju' mordhâjâ la senter. La soro jhâ' abhânta molaè dâri mangkat sampè' dâpa' ka sè naga' arèsan la marè. Soro obâ nyamana la nyamaè orèng laèn la marè. Soro maca sholawat nariyah 4444 dâlla talambâs ka lèma èbu. Soro abhâjâng duha la dolo nyeng-nyeng pagghun ta' ngennèng. Ibunin pas ngoca', "La jhâ' iyâ, ra." Pas aherra bulân Januari, pas mosèm ojhân. Sala mosèm ojhân, pas rempa sè nyama dâpor. Sala dâpor, rempa dâpor, pas pèsowan. Arèya. Bhender, pas pon sadhâjâ. Arèsan ta' ngennèng, dâpor rempa. Pèsowan, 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 pèsowan. Ibunin pas mangkat. "Ko' mon satèya mangkata ka arèsan. Engko' ta' toju' mordhâjâ morlao', dâ' pas toju' è tengnga marè. Ko' makè tadâ' rèng ngajhâk abhânta, la bhânta kadhibi' ko' marè. La cermet ko' la." Aduh, ya Allah, mangkana mangkèn bânnya' nèpo è Facebook, rowa. Kor la bâdâ motor orèng èparkir ghântheng afoto, bâs. Kadhâng wa' neggu' kalabâng, ros. Iyâ, ècongngo' bân rèng binè', "Soghi, Rè', soghi, Rè'." Wah, kennalan, toron ngèng motorè parkir rowa.